Preparasaun fatin no sistema áudiu Festivál Dansa no Kultura iha Ataúro besik atinje ona pursentu 100. Na'in no Diretór Makarpro, Marcolino Afonso, informa ida-ne'e iha suku Vila Maumeta, Ataúro, sábadu loron 19, fulan Novembru tinan 2022. Preparasaun fatin festivál istóriku ne'e hahú kedas iha loron 14, fulan Novembru tinan ne'e, liuhusi mobiliza sasán. Maski hasoru difikuldade transporte marítima, preparasaun nafatin la'o di'ak no atinje ona pursentu 99. Sin, ami-nia preparasaun hahú kedas husi dia 14, ami mobiliza sasán, tanba transporte marítima liuhusi tasi ne'e mak difikulta ita-nia eventu festivál ida-ne'e. Maibé, ami espera katak buat hotu-hotu la'o di'ak, ami hahú montajen husi dia 14 até data, buat hotu-hotu la'o di'ak, i atinje ona 90%, hein orsida kalan geladi kotor, aban geladi bersih, bainrua eventu hahú. Oke. Transporte husi ne'e ba mai? Sin, transporte ami ba mai kada tanba transporte difikulta iha loron tersa ho sábadu de'it, entaun ami tenke sasán balun tenke mai ho trek, sasán balun tenke mai ho tula iha ró laran de'it, ne'ebé difikulta maibé ba ami tanba eventu ne'e mós fó ksolok mai ami, entaun buat hotu-hotu ami hala'o ho laran kontente. Ne'ebé ami espera buat hotu-hotu sei la'o susesu. Nia rekoñese eventu ne'e lori haksolok ba ekipa servisu, povu Ataúro no povu Timor-Leste tomak. Husi Ataúro, ekipa kobertura Televizaun Timor Post.